ሰኒ ወዐላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም 26 ኦክቶበር ሰነት 2022 ዱሉይ ለሀለ አክባር ከክመ ልሙድ አርእስ አክባር። ሕማም ጥጋዕ እብ ነዳፈት ቀነብያት እግል ልትዳፈዕ ውዛረት ዓፍየት ላኬት። ፈሬዕ መሕበር ሸባብ ወደረሰ ምዴርየት ሽዕብ እግል ሸቃለ ደረሰ ወሸባብ ተእሂል ለህይብ። መርከዝ ዓፍየት ግላስ ዲብ ፈዛዐት ስካን ዶር ሰኒ ቀድም። ምን አክባር ካርጅ፣ ቅብለት ኮርያ ምን ሰለስ ደውለት ተሕዚራት መጽአየ። እት ፊሊፒንስ 6.4 ሬክተር ለቅያሱ ረአዳይ ምድር ሳደፈ። እት ካምፓላ ነድ እት መድረሰት ሕጁባም ሳደፈ። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። ሕማም ጥጋዕ እግል ልብዴ፣ መጅተማዕ ዲብ ነዳፈት ድዋር እብ ኩለ ሒለቱ እግል ልክደም ክምሰል ወጅቡ፣ ውዛረት ዓፍየት እብ ድግማን ሊከ ቀደመት። ተፋሲል ናይ እሊ ከበር ምን ሓምድ አቡበከር ልተላሌ እግልኩም። ሕማም መላርየት እግል ልብዴ፣ ሙጅተማዕ እት ነዳፈት ድዋር እንዴ ረከዘ እግል ልክደም፣ እት ውዛረት ዓፍየት ወኪል በርናምጅ ራቀቦት ሕማም መላርየት አሰይድ አማን ገይትኦም ላከ። አሰይድ አማን እብ ክሱስ ሕማም መላርየት እት ዐድና ምስል ኤሪና እተ ወደ ሙቃበለት፣ እት ሰነት 1988 ዛህረት ናይላ ሕማም 280,000 ክምሰል ዐለት፣ እት ሰነት 2021 እት 44,000 ክምሰል ነቅሰት፣ እት ሰነት 1988 ሐድ 400 ለዐለት እበ ሕማም ጀሬ ለዐለት ቅያስ ሞት ህዬ፣ እት ሰነት 2021 እት አርበዕ ክምሰል ከሬት እት ለሐብር፣ እሊ ላኪን ለለትሀምል እግል ልግበእ ክም ኢወጅብ ወደሐ። ሕማም መላርየት እት ዐድና ዝያድ እግል ዐመሲ፣ ሐራሳት ወተሐት ሐምስ ሰነት ለዓማሮም አጀኒት ክምሰል ረክብ እት ሸሬሕ አሰይድ አማን፣ አሻይር ላ ሕማም እተ ልትረኡ ወክድ ሙዋጥኒን እብ ሸፋግ እት ሙአሰሳት ዓፍየት እግል ሊጊሶ ትፋና። ውዛረት ዓፍየት ለሕማም እግል ትዳፍዕ ወተዓልጅ እት ክል ሖል በራምጅ ዐቢ ክም ተአነብት፣ እብ አሳሱ ህዬ ሰነት 2021 እት አቃሊም ጋሽ ባርከ፣ ግብለት ወቅብለት በሐር ቀያሕ፣ እት ዝያድ 150,000 አብያት ሰከን ድጫጮት አድውየት ክምሰል ገብአ፣ እት አቃሊም ዐንሰበ፣ ግብለት ወጋሽ ባርከ፣ ምግብ ወቅብለት በሐር ቀያሕ ህዬ ዝያድ ክልኤ ሚልዮን ናሙስያት ክምሰል ተህየበ ሐበረ። እት ውዛረት ዓፍየት ወኪል በራምጅ ራቀቦት ሕማም መላርየት አሰይድ አማን ገይትኦም እት ደንጎበ፣ መትነፍዖት ናሙስያት አስክ እለ ሕምሳም ምን ሰበት ህሌ፣ ሸዐብ ፈዛዐቱ እንዴ አዜደ፣ መትነፍዖቱ እንዴ ዓበ፣ እብ ገበይ ራትዐት እግል ልትነፈዕ እቡ አትፋቀደ። ሐምደካ ሓምድ አቡበከር። መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እግለ እት ምዴርየት ሽዕብ ለሸቁ ሸቃለ ሸባብ ተእሂል እዳረት ወሜርሒት ነዘመ። ናይ ዶሉ መስኡለት ፈሬዕ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ እተ ምዴርየት ሻበት አፍራህ መሐመድ ዐሊ እተ ለቀደመቱ ተቅሪር፣ ለእግል ሐቴ ሳምን ለተህየበ ተእሂል፣ መፍሁም እዳረት ወሜርሒት፣ መታብዐት ወአግቡይ፣ መታክል ወአግቡይ ባልሖቱ ክምሰልሁመ፣ ዶር አዋልድ ዲብ ብናእ ወጠን ወዶር አንሳት ዲብ እዳረት ወሜርሒት ዲበ ልብል አርእስ ለረከዘ ክምሰል ዐለ ዲብ ሸሬሕ፣ ተእሂል ለነሰኡ ሸባብ ለአርኡ መትሐሳር ሐመደት። እት ፈሬዕ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል መታብዐት መትነዛም ሻብ ሳልሕ አሕመድ እብ እንክሩ፣ ሀደፍለ ተእሂል እት እዳረት ወሜርሒት ለዐለ እግሎም ፈሀም እንዴ ወቀለው፣ ዝያድ ዶሮም እግል ለአግዱ ክምሰልቱ ዲብ ወዴሕ፣ ለሸባብ ለእግሉ ደርሰው ደርስ ዲብ ስነኖም እግል ለዐድዉ እብ መትሰባል እግል ልክደሞ ትወሰ። ሙዲር ምዴርየት ሽዕብ አሰይድ አቡበከር እብራሂም እብ እንክሩ፣ እዳረት ወሜርሒት ሸባብ እግል ለአሙሩ ለቦም አብሳር ክምሰልቱ ዲብ ለፍህም፣ እሊ ለመስል ተእሂላት ግረ እለመ እግል ልትነዘም ትፋና። እት ደንጎበ እሊ ተእሂል ለሀበው ወዶር ለቀደመው ሸሃዳት ተቅዲር ወሐምዴ ተህየበዮም። እት መርከዝ ዓፍየት ግላስ ምዴርየት ሐጋት መጥመጦርላ ልትህየብ ከደማት ዓፍየት፣ እብ ሰብ ምህነት ለገብእ አትፋዝዖት ፈዛዐት ስካን ዲብ ወቀሎት ተረት ዛይደት ክምሰልቡ ተሐበረ። መስኡል መርከዝ ሴድያይ ነርስ ዮናስ ሀብተማርያም እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ እት ክል ምዕል እብ ገበይ ንዝምት ለለህዩቡ መሓደራት ዓፍየት ለልዐዴ ሕማማት እንዴ ከርዐከ፣ መጅተመዕ ዓፍየቱ ዲብ አድመኖት ለልትሐመድ ዶር ለገዴ ክምሰል ሀለ ወደሐ። ሴድያይ ነርስ ዮናስ እንዴ አትለ፣ ክምሰል ፍገሪት ናይለ ዲብ ትትወቀል ትመጽእ ለህሌት ፈዛዐት መጅተመዕ፣ ፈዛዐት ወፈሀም መጅተመዕ ራቀቦት መንገፎ እም ወጅናሀ 90 ምእተይት፣ ከደማት ፍድኢት አጀኒት 100 ምእተይት፣ መትነፍዖት መዕየ ለአሳሰ ነዳፈት ቀነብያት ህዬ ዝያድ 94 ምእተይት ክምሰል በጽሐ ወደሐ። ዮም ዓመት ምስለ ዐለት ሓለት ዝላም ቅዝር፣ ዛህረት መላርየት ዲብ ገሌ ገሌ አውካድ ትትረኤ ክምሰል ህሌት ዲብ ሸሬሕ ህዬ፣ ስካን አሻይር ናይለ ሕማም እቡ አግረሰው ምን ገብእ፣ እብ ሻፍገት አስክ መአሰሳት ዓፍየት እግል ሊጊሶ እት ለሐብር፣ ወራታት ነዳፈት ድዋር ወመትከምካም ደገጊት ዝያድ እግል ልትከደም እቱ ትፋና። መርከዝ ዓፍየት ግላስ እግል ሐድ 7000 ስካን ዳሕያት ግላስ፣ እንጭናቅ ወኢዳምር ከደማት ለሀይብ። እት ምዴርየት ስነይ እት መዳርስ ለገብእ ወራታት ሸቲል፣ ክል ዶለተ መራዐየት ትሉሊት ሰበት ገብእ እግሉ፣ ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ሙዲር መድረሰት ምግባይት ወካልአይት ደረጀት ሳግም መምህር ተኬ መድሃኔ እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ እት ሐረት ናይላ መድረሰት ሽቱል ለሀላ ሐድ 2000 ለገብእ ዕጨይ፣ ጅህድ ሕበር ናይ ደረሳ፣ መደርሲን ወመአሰሳት ሐርስ፣ ዋልዴን ወእዳረት ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ ፈድል ለገአት እግሉ መታብዐት ትሉሊት ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ሀላ አከደ። ጎማት ሰብ መቅደረት ሐርስ ዲብ ሰርገል ወቀይለ ሸቲል ዶር ዐቢ ክምሰል ዐለ እግላ ለወደሐ መምህር ሀብቶም ተስፋይ እብ ጀህቱ፣ ለሸቲል እምበል እግለ መድረሰት ለለህዩቡ ጀላል ወዕዛል ዲብ በርናምጅ ደሪስ ወአድረሶት ውጢት ሓለት ክምሰል ከልቀ እግሎም ዲብ ሸርሕ፣ መርከዝ ሸቲል ባርንቱ ወክሎም ሰብ ሽርከት ሽቅል ለወደወ መዓወነት ሐመዳ። መድረሰት ምግባይት ወካልአይት ደረጀት ሳግም ዲብ በርናምጅ ገማል አንድየት እብ መሰል ሰኔት ምነ ልትዘከረ መዳርስ ዲብ ገብእ፣ እት ሰነት 2013 ጃኢዘት ገማል ድዋራተ ክምሰል ነስአት ለልትዘከር ቱ። ሓይሳም ወሓይሳት ምን አክባር ዐድ እት አክባር ካርጅ ሐቆ እለ መዐደይት። ቅብለት ኮርያ ሐዲስ ጀርቤ ሰዋሪክ ክም ወዴት ምን ገብእ፣ ድዳ ምስዳራት ዐስከርየት እግል ልትነሰእ ክምሰልቱ፣ አሜሪካ፣ ግብለት ኮርያ ወጃፓን ሐዘረያ። ለድወል እሊ ተሕዚራት ለሓለፈያ ዮም 26 ኦክቶበር ዲብ ጃፓን እተ ወደያሁ ናይ ውቁላም መስኡሊንን እጅትማዕ ጎማት ቱ። ቅብለት ኮርያ እግል ሳብዐይት ኢነተ ጀርቤ ስላሕ ኑክሌር እግል ቲዴ ትጠባጠብ ክምሰል ህሌት ለሸርሐየ ሰልሲተን ድወል፣ እሊ ዲብ ፍዕል አውዐለቱ ምን ገብእ፣ ዱቅሪ በሊስ ዐስከርየት ክምሰል ለሀይበ እቱ እት እሙራት ህለያ። ቀደም እላመ ስስ ዶል ጀርቤታት ስላሕ ነወዊ ለወዴት ቅብለት ኮርያ፣ ሐቆ ሰነት 2017 እግለ ስላሕ ክምሰል ኢጀረበቱ ልትሸራሕ። አሜሪካ ምስል ግብለት ኮርያ ትወድዩ ለህሌት መትላማድ ዐስከርየት ዲብ መስኩበታ ፈርሀት ክምሰል ከልቅ እተ ለትሸኬ ቅብለት ኮርያ፣ ስያደተ እግል አድመኖት ጀርቤታት ስላሕ ነወዊ እግል ቲዴ ክምሰል ቀድር ተሐዝር ጻንሐት ተ። ሕኩመት ቻይና ህዬ፣ እት ልትመክረሕ መጽእ ለሀላ አከይ መቅሬሕ ሽብህ ጀዚረት ኮርያ እግል ልትሀወን ህድግ ወመፋሀማት እግል ልግባእ ትትላኬ ህሌት። ዮም 26 ኦክቶበር ዲብ ቅብለት እትጃህ ፊሊፒንስ ለቀንጸ 6.4 ሬክተር ለቅያሱ ዕርዕደይ ምድር እት አዳም ወመምተለካት መደረት ክምሰል አጅረ ተአመረ። እበ ብቆት ጠቢዐት እብ ሑድ 26 ነፈር ክምሰል ተሓከረው ወዲብ ብንየት ተሕትየት ደማር ዐባይ ክምሰል ጀረ ሰብ ሰልጠት ፊሊፒን ሕቡራም ህለው። ሐቆለ ሰልፋይ ዕርዕደይ ለቀንጸ ካልኣይ ዕርዕደይ እግለ ከሳር ክምሰል አዜደያ ለሰብ ሰልጠት እብ ተውሳክ ፍሁማም ህለው። ፊሊፒን ብቆት ዕርዕደይ ምድር እብ ብዝሐ እተ ልትረእ ዲቡ ድዋራት ዐለም ክምሰል ትትረከብ ለአከደ ተቅሪር፣ እተ ሐልፈ ወሬሕ ጁላይ ለሳደፈ 7 ሬክተር ለቅያሱ ርዕደይ ዐስሮታት አንፋር ክምሰል ጃርሐው እቡ ለልትፈቀድ ቱ። እት መዲነት ካምፓላ ኡጋንዳ ዲብ መድረሰት ሕጁባም እበ ሳደፈት እስክ እላ ሰበበ ለኢትደላ ብቆት ነድ ዐስሮሮት ደረሳይ ክምሰል ሞተው እግለ ሰብ መዝ ዓፍየት ወመቅስነት እሳት እንዴ ዘክረያ ዔማታት አክባር ምነ ደውለት አከደያ። እበ ዲብ ዮም 25 ኦክቶበር ለሳደፈት ብቆት ብዕዳም ብዝሓም ደረሳ እበ ጀረ እቶም መናድድ እት እስብዳልያት መራዐየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ክምሰል ህሌት ልትሸራሕ። አስባብ ለነድ እግል ልትደሌ ተሕቂቃት ገብእ ክምሰል ሀላ ፖሊስ ኡጋንዳ እተ አፍገረየ ሸሬሕ አትአመራ። እት ኡጋንዳ እተ ህለያ መዳርስ ምስኩናም ክእና ለመስል ብቆት እብ ትሉሉይ ክምሰል ሳድፍ ተቃሪር ለአፍህም። ሕኩመት ኡጋንዳ እበ ሳደፈት ብቆት ለአትሰመዐየ ሐዘን ዲብ ሸሬሕ፣ ተሕቂቃት ሻፍግ እግል ልግባእ አዋምር ሑልፍት ክምሰል ህሌት ለዔማታት አክባር እብ ተውሳክ ሕቡራት ህለያ። ሓይሳም ወሓይሳት አክባር እግል ለሐልፌኩም ዐበየ አርእሱ እግል እትገምግልኩም። ሕማም ጥጋዕ እብ ነዳፈት ቀነብያት እግል ልትዳፋዕ ውዛረት ዓፍየት ላኬት። ፈሬዕ ማሕበር ሸባብ ወደረሰ ምዴርየት ሽዕብ እግል ሸቃለ ሸባብ ተእሂል ለህይብ። መርከዝ ዓፍየት ግላስ እት ፈዛዐት ስካን ዶር ሰኒ ቀድም ሀላ። ቅብለት ኮርያ ምን ሰለስ ደውለት ተሕዚራት መጽአያ። እት ፊሊፒን 6.4 ሬክተር ለቅያሱ ርዕደይ ምድር ሳደፋ። ካምፓላ ነድ እሳት እት መድረሰት ሕጁባም መደረት አጅራ። መተቅብላትና ልግል ዮም ምሴት ዱሉል አልአክባር እትላ ተመም ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በራምጃትና።